Siteite. Hello. Keimo Notla Mara chôta, Nochhi Mara eima unawh y eina ama riethei zy pahno pi ta, ama buana zydua pahno pi ta, ama châta eima theina zydua kha eima vaw papuasa pa kha châ ta, tahta he lô liata thi vei ri liata, Nochhi lâta eima Mara unawh y peina zydua ku châ pachâ pi ta, khati no ma ta châ my leipa pi ta, atanoh he nama châta eima tao theipa, eima tao theina kho lâ taih heta, eima palôhru heta ku eima châ pachâ, nama riethei taona pazy nata rairuna nama vaw tao pa zydua he, khati daihti liata ma cha Nochhi pa vaw chi ta, cha daihti liata cha, Paw Khazoh heta Mara pachi he pahlei leipa awh ta, Mara pachi a y chhôh ta cha, history pha kawpa hnei lymâ awpa ta, Mara pachi he mania my beih vei na tahpa kha, Nochhi Notla Mara pasaw zydua ta eima pahno awpa châ. Siteite, a rônah kaw, tiama kaw chi ta, nâma chhao Mara leilô lei hla via ta cha, Mara history liata na moh he a châ haw awh ta, he Mara Idol chhao he Mara history a y chhôh cha a sie lymâ aw na tahpa kha ei vaw reih khoh, eima châ ly kaw. Châ ly ngâsâ.